یحیی شهادت. انه یحیی شهادت، او وختی کی یهودیأن، کاهنأن و لاویأن از اورشلیم اونٚ پهلو اوسه کودیدی تا از اون وورسید کی تو کی ایسی؟ یحیی اعتراف بوکوده، انکار نوکوده، بلکی اصرار دأشتی کی من مسیح نییم. وورسه‌ییدی: پس چی؟ تو الیاسی؟ جواب بده: نییم. وورسه‌ییدی: تو او پیامبری؟ جواب بده: نه. و او وخت اونه بوگفتیدی: پس کی ایسی؟ بوگو چی جوابی او کسأنی‌ره کی امره اوسه کودیدی ببریم؟ درباره‌یٚ خودت چی گی؟ یحیی طبقٚ اونچی کی اشعیایٚ نبی بیان بوکوده‌بو بوگفته: من او صدایٚ نداکوننده در بیابانم کی گه خوداوندٚ رأی هموار کونید. تعدادی از اوشأنی کی روانه بوسته‌بید و از فریسیأن بید، اونه وورسه‌ییدی: اگر تو نه مسیحی، نه الیاسی و نه او پیامبر، پس چره تعمید دهی؟ یحیی در جواب بوگفته: من آبٚ امرأ تعمید دهم، اما شیمی میأن کسی ایسه کی شومأن اونه نشنأسیدی. اونی کی بعد از من ایه، من لایقٚ وأکودنٚ اونٚ کفشٚ بندم نییم. اشأن همه در بیت‌عنیا، واقع در او طرفٚ اردنٚ رودخانه رخ بده، جایی کی یحیی تعمید دیی.